CM, hinou Ramai hi akho haina hai puye teile puye nou ba Ramai kho sou jusne. A very good afternoon, brothers and sisters. How good and pleasant it is when brothers come together in unison. Zhou teithe Ramai zhi hinou, Puhmai nahtaoye lero lisoua, zülou zhih hai, kajuju kute asai, ichinamaitao, Ramai kalo paolakhe. Let us all praise and thank the most loving and merciful Heavenly Father for the gift of this beautiful day and also new life to all of us who have gathered here at this moment. Peipen aloua ichinamaitao Ramai akho sou soulakhe. Hali halai soupei mapao. Zhou teithe teile hi, ne kaloe, ne shoe. Puhmai nah teidu thaosoua, Ramai e hai hinou, ne hisü akho soua nou khoe. Nenou Puhmai nah teitei zü, zhu veishoa, veishoa nou soupei. Etao zü deiphao mai ali baiyu thepsa. Vaha sho hinou, tsü chuyu hinou, tou sho hinou, nenou zai veishoa soupeiyu peiphao peiyu haina hai. Letu lumai, etao pha phasoua, do dosoua hanou bue. Ramai, etao ai makhai peio. Zhuvea teithe teile hi, nenou Puhmai nah donou, teithe avei li dade paopeia. Puhmai Veteran Sports Association, haimaitao pei hisü, nevei tsüdo avei thoupeia. Ramai nou veishoa soukhai peiyu Puhmai nah khemaitao, tsükhai vei souloua buyu ma. Peiphao peiyu hai sou taosoua Ramai kalo paoa. Association panou veia bu haimaitao pei hisü, nevei tsüdo avei thoupeia. Peiphao peiyu veiloure donou Ramai nou veishoa, raikai soua sou buyu football tournament ali hai organize souloua. Ramai, ne kalo paoa, ne kathei soua, bui parani akhai kute, theihu zürai maitao zü, mai lia pei hi khupayu, peiphao peiyu hi zhi zhulou zü souma. Asa sanou, zhou teithe tari ake, khone khou, po thi ha kaingu, nenou saku thoubi vazonou ne kalo paopeie. Chuo louzü, Puhmai nah Veteran Sports Association hi, sa sa thepeia buyu khemaitao nou. Zhou teithe teile hi hai, puletao vei. Zhuvea first edition football kolai hisü. Akhai soulai nou teithe dadu, khaitu zhi hisü. Chuo louzü Ramai. Akhai vei ko haina hai ko tayu soulai. Tavei louzü buyu mai hala hisü. Nevei khou kopeio. Nevei shiha nou kou loupei khaio. Zhou teithe teile hi, akhai vei hi vei. Napao soupeileyu, shedu soupeileyu, buyu mai hala hisü. Alia, nevei khou kopeio. Veishoa, nevei shiha nou kou loupei khaio. Mai khemaitao hala hai, nenou shiha peio. Zhou teithe teile hi, akhai vei hi vei. Mai khemaitao hisü panou theihu zürai. Napao. Soupeileyu, sü peilou veiyu, shedu chipao, alia lako haina hai panou paopei thiyo. Sülikhei ma Ramai, zhou teithe teile hi, sa valoure donou, chipao lako hi li touma. Lou sou hinou sü peila buyu, ko ta rali hinou, maikhe maitao sa souva peilai buyu maikhe maitao hala hapeio. Akhai khasoua veide Poumai na haina hanou veika nou nenou dopa peikhai tea buyu. Team ahai. Chuo louzü Ramai. Haihinou lou shaki soupeilai nou. Maisou nou haotei poa. Poumai na taozü tave louzü. Lamu shode zhou teitei tali hi. Haina hanou soutou soua kou peilai hisü nou. Koa buyu viji yu teile haina hisü. Koa la buyu matsü tsülai soua Ramai. Sa khemaitao, thehuzüra khemaitao, pejo pe pao hinou mai liapa yi zulu ma. Ramai khao phu hinou, khao chiju hinou, popa maisou Poumai na tao hisü ngaopei ma. Peile khemaitao vei, zhai avei, do avei, Ramai niji hisü nou, soutou soua nou, hona nou ngalouyu ma athehu nou ngaloubaie. Hona nou ngalouyu ma azüra nou ngaloubaie nou peile khemaitao tsüle hisü papia. Soutou soua nou tave zhulai nou. Sa valoulai nou peile tao chinamai yi hisü nou vei koa sa buyu maikhe maitao. Mai hala züpa lamode nou paoloure donou. Peitao pei hisü nenou shiha adu na sü thupeio. Sülikhima hola hala nou tave louzü buyu. Ramai team ahanou koa la teli hisü. Pe hao hinou. Chivei lavei nou. Vechi poa. Poumai na lamode nou soutou soua. Peile khemaitao koa sa sathia. Sü peile yu maikhe mai. Hala Ramai chuo louzü. Bui para nou akhai kude. Niba hi thotho nou bue. Pu na rako mashi yi hisü nou. Amen. Tala shuwe. Etao, judge he President PNCM nou, Ramai soutou soua na, ako soupeide, Ramai nou lo chiwe, etao kono pile di lo chichiwe, ana pui sa, pa Ramai pa shape zulu chio. Chu etao, next hi hai, welcome note. Hi tatou soulai, etao we welcome note haina hai. No, puhnou paobia louzü, daisu sai shile, ini right, titili, paobilai. Welcome note, di teku etao we, has a welcome note loulai, presentation loulai, introduction loulai, or everything taka puhnou polom shin tei di haina etao, chu organizing maitao nou. Pon no, sonom tei di haina puhnou teli pothal balai, mam tei di ni bier so bupo, chu teli haina se etao, President, haina luni hi pei nou bu puhnou tako teli pope talo lai. Rara kaiso ne, etao soupeiyu Ramai, kalo paoe, teishi teilavei, etao hi thaotu pupuia, haoshurai ni, zhoukoute, closing ceremony, zhoukoute hai etao, kaoshi, zhoushi zhu daomoa etao pamavei tou tini, final. Koute hai pama, ko kolo vazini, Ramai kalo paoe. Ahai cheso ni. Zhou closing ceremony haina hi etao chief guest soupei buyu, tsükhou buyu etao Shri J Kumo Sha, Honourable MLA 47 Karong AC. Ne vepei vazini etao Poumai Veteran Sports Association maitao ni ne welcome sourai. Aliro chuchu tele hi hahai ini alao sou pao moma. Etao mai vei shini sü khai tiju Manipur government haina hai tele vei mo ni bue tiju etao ni se. MLA mai ali vei va ruju, tateju tiju hai hai etao ni se. Va ru shokai bue ma etao ni. Neli, etao executive maitao. Etao Honourable MLA hai lo chalo ni. Zhou vei hai buyu veteran football tournament haina hi hai. Closing ceremony hi chief guest soupeio tini etao lo chalai tini lo phaki. Rako shisho ni pu hai, vate shoju out of station solo ni pu lo daolo more. Daoju theo etao ro, kwa ni chicha vei li pharo. Etao Poumai Veteran Sports Association vei hai bü nou haoshoe, nero etao vei advisors ali sou nou lourai touyu hai puh hi ro sasou briefing sou nou paotou toupeilai tounou loukhai ke daolou mo bure. Ana puh kabü nou chaloulai tounou paipo la sou teile hinou Ramai nou leshisho aliro etao tsükhou buyu Honourable MLA nou daisou nou ve molai ke hai buyu Poumai na nou veteran maitao nou tournament ali bu shokoyu. E ve peilai, daisou nou ve molai e ve lailai tea paopei vanou etao hai puh ve more tea shokoko part ali che mo vuzüre tounou leva shoe ana puh nou ve peilai tounou etao hai ko sülou khai ke süna cholo nou etao hai Poumai Veteran Sports Association Executive maitao hai program hai sasou nou soutou taloue, puh kalo paopu rai. Sünou etao hai advisor ali souro kabü nou haopai moma jovu koyu hai kaki nou koe team ki-o ve touyu haina hai, sü bulai ana daoli teile ti teile e briefing sou khopulai. Poumai Veteran Sports Association, PVSA haina hai like-minded mai daoli nou etao ro Poumai na zü koyu mai alao sou mo nou bue, football hinou, badminton hinou, volleyball hinou, moma kuko koyu tea puh hi etao Poumai na zü tsümai ali souko ma dao koyu mai alao sou mo bu vanou etao ro pfüphao donou ro süpei hinou koyu touyu haina hai teile thaipe nou darkha-e sünou etao hai Poumai Veteran Sports Association tounou souloulai khe tounou etao phalou nou haoshu paloue 2024 daoko po teile hinou. Chuo e teile alao sou polai moe ana chuo lifetime member. Poumai Veteran Sports Association hi lifetime members haina hai maika hairo raine phali hai chuo lifetime member haina souloure. Etao Poumai na zü member khai tea bue. Mai ali souku moe member khai bue ana active member touyu ku nou bue. Active member maitao hai lifetime member bue, maika hairo raine haina hai chuchu register sou khai tounou bue. Sünou etao nou executive maitao nou meeting hi phalouyu every sitting MLA Poumai na teile hi mai hai MLA mai hai Poumai na buvu, mai sü buvu, mai li buvu, sitting MLA haina hai etao vei always advisor hi bu, pama bulai touyu hai etao nou phakhai tounou jovu etao Honourable MLA ro, the lone MLA etao Poumai na hi likheyu MLA sou buyu etao Shri J. Komosha. Puh ro etao hi chuchu advisor ali sou nou burai. Sü haina mai vei shi nou süpei-o tea ro e paopu nou bue. E chuko, yo etao hai chi alao sou paopu lolouzü, paolou lolouzü, kolai touyu mairo, yulai tea mairo, teile haina hai koyuyu nou nou verai, ko mairo, final hai hailou nou nou bu thaipe nou teile alao sou po khalai more, etao nou puh velou peiyu ba zünou etao nou tsükhouyu ye ti teile sou ngaolai touyu nou soudakhai touyu bue, executive maitao nou soudakhai tea buyu na haina hai etao tsükhou buyu jovu chief guest Shri J. Komosha, Honourable MLA 47 Karong AC. Puh e tsükhou ye ali sou ngaolai sünou na etao executive maitao nou soudakhai tea buyu na haina hai pupa kapu louzü kaloulai. Honourable MLA. Memento ali peilai hi, memento. Kalo shore. Na vei mo buma ito ni executive maito ni dopa shuju. Just memento, memento hana hai ito Poumai vei first edition football tournament 2025 hi buju tele hi pu ni chief guest so puye tiju pu ki hi pama memory de likhai lo re doni memento ali pe khete. E pu pa chief guest so tele hi pama chapter na ro. Da khai ve ki ito Poumai Veteran Sports Association maito ni peirai tini pama likha jo re doni ito ni Poumai ni voti ne ti ali hana hai pu hi pe sa sa kin pu pu ni kalo shore. Hai chesu ni ito juvi guest of honor Sri B. H. Alexander, President Senapati District Veteran Football Association. Ito tsi khou buju ito ja Alex hana hai ito Poumai na bai. Ito ni juvi tournament closing tele hi o Poumai na ni district hi ni veteran vei football association vei president ali so ze. Pu e tsi khou ju ali ro pu ji shi ngo ju. So pu ro tsi khou ju ja hi ni pu pama ni guest of honor hai pama sulu lai tini ito ni pu hi pha ju tele hi. I so mo khai da khai ze i so ko bai au tini pu ni sa sho ni ve juvi ito vei program hana hi ve lo pui ba zeni pu kalo porai. Seni juo pu ro tsi khou ju je. Ali so ni pu ro ito ni gift ti li pui le. So da bu maito ni gift hana hai pu ku ito guest of honor hi pui bulu kalo le. Kalo re. Houzi ne pui ju ti hai ito ni ini pamo ma i Poumai ze hana hai mu tu shurai. Hali so she ti ma houzi ni pu ve cha re ti shuko ze, houzi ni pu ve pui re ti shuko ze khai bi bai she. Tiju ali bue seni ito ni churai. Pu ro president ma ali ze. Tsi du shuju ma ali bai, tiju hai ito ni churai. Pu vei leadership khala ni ito ju Poumai Veteran Sports Association hana ze bu barai. Seni atara li bu damra, etao Poumai Veteran Sports Association maitao ni thelo bue, tini ne district level hi va so teile hi tsi du ni solo ti, president hi pao pui ni hai ni khai so le. Ete ko etao ju Asü chesu ni jou etao kopui lai buju team ahai. Team ahai hana hai. Vei shuju. Etao Poumai Veteran Football Association hi. Vei kaju team ahai re. QG Veteran FC. Aliro Range Rover Veteran FC hana hani ju final kopile. Ne hai kopei shurai. Etao chief guest pa hini ju kopei sule. Ne to sepe hini congratulations surai. Sepe hini sha su ni kotulo. Maili champion ngole, maili runner up ngole. Champion ngolu re doni ma ha ha ko khoi pyo ti, president ali so ni to hi wish hana ha pui rai. Te pui hini jo etao tse khuru buju etao Mr. NG Dehe, President PNCM. Ko blessing so pui wa zani nero ka lo shore. Etao committee maitao ni pu ro tse khuju gift li hai poi su le. Etao wei Poumai Veteran Sports Association ti ju T-shirt wei shuju ali ha pu e, poi su le. Size size. Etao large, bishu ko large ni ko lai phana di chura. Diu mo te mo etao ja hai pota ko. Atala ni ka ko pui, ka pui ka lale. Ka lore. Chuko etao zhou special number soupei lai peiyu Miss NG Atosna. Etao Poumai ki chuchu teile hi, teile teile thaipe ni, lousou vei shoyu, pai vei shoyu. Etao executive mai hai, thaopa lousou le, tini doyu ki hai, rai ki opening ceremony hi, lousou vei shoyu, loumana ali ni soure. E chuko zhou ro, lousou vei shoyu. Miss mai alie. Etao executive maitao ni kakile thaopai soule tini dophaki. President ini Atosna, Miss Atosna hai lou koi vei shore. Pupa haina hai lousou vei khai ma shisha tiyu clarity bu vei shoyu, lamo shoyu, lousou vei shoyu e Poumai pü alie. Pu pei souke tini etao ni apro souki, pu hi pha niuyu ki e. Sü e soumo khai dakhai lege, e vele au tini, etao e au ti peibe. Tini pu ro, kalo pao ni be, sü pei hini etao ni pu ro, nako program haina chere tiki etao executive maitao ni love letter pu hai envelope ali pei soule. Te pei hini, teile soha khai moto mai ini, etao Honorable Chief Guest hi, thaothao mai ni, va pu po shaha ti sü mo la mai ni, e titi tili, etao executive maitao ro, thao ni thao tili, e titi tili, a khai sou ni pao kho pule hi. President hai Loni Justin, ini sourai, a hai che sou ni General Secretary hai etao VD Daniel, hai etao zhou moderator soupei peiyu, haina hai etao jaime nai. A sü che sou ni etao finance haina hai, Dr. NCH Stevenson ngata, pu ni finance soupei ra etao va feme nai. Chuko Vice President haina hai H Robert. E protocol ni pao ku kamre te thare do ni pao ha bre etao H Robert. Pu hai etao ko pu hini player ali sou ni burai. Pu ni Vice President soupei ra. Chuko Joint Secretary hai PH Phazakho. Pu ro etao ko pu hini burai, achuko Game and Sports Secretary P Shampru. Haina hai varu phuwa ni holo, program kolai suwa ni holo bu phare. Achuko Assistant Game and Sports Secretary T Romeo. Etao karong himai. Executive Member hai Dr. Happy Niliba. Etao hai velope, etao thingma khono himai. Executive Member NL David. Ene bure etao Executive Member Ko Asheli. Okay. Executive Member P Wanmi. Wanmi ro etao player ali sou ni Range Rover hin bilure. Okay. Hameitao ni etao executive member, advisors maitao hai etao honorable zhou chief guest, etao JK Komosha, advisor, PP Ronald, advisor, etao Tholu Rocky, advisor, P James, advisor, Duna Duo, advisors. Hameitao ni etao advisor burai. Kalore teile hai chuo table re, haini khai susu le re, teile taoli pore, ana mai suni, hama ni kai to bai ni kalo sure. Kalo sure etao president ne, puhnou welcome suzuto, alumni honor suzuto, introduce suzuto, pui zuto hai, teile me chato ne, so pui vas ne. Chuji to, etao no ma ji sho ko buju, vei shoyu, lu ali trei sule, sene sü, thaonu trei lai dil sü Miss NG Atosna, puhnou tako teile hai pope tralo lai. Hello, hello. Hello, check. Hello, hello. Manipur didi. Manipur didi, ina ga mai pe, Naga didi, iyo po mai pe, po mai didi, ile pao na pe, le pao na hini, iyo na mai pe. Hello. Oh, some of us, sorry, atosna. Have a visual, we show you. Namai lumuna le nu jito, tsumai pumai to hivi. Have a jito, encourage nu. So va so sapai buju han so, pua pa ramai sapai so tio. La pua taisa nu have nu pa rove nu. Buju nano tumai le so tio, di so itawe, akoe. Talo so de, so we to de, malamo de, muziya teta. Have a hazus no we adio so so tio. Ju itawe, short speech, guest of honor, Sri B.H. Alexander, President, Senapati District Veteran Football Association, puhi tele pei ni pei, puhnou takou tele po pei tra lao le. Rare kai soa, etao soupeia Ramai kalo paowe. Yo, teishi teile avei pei vah südi. Closing ceremony. Zükho züda, buyu chief guest, Shri J. Kumo Sha, Honorable MLA, 47 Karong AC, President, alia puhvei colleagues maitao, Poumai Veteran Sport Association, stage hinou bua buyu, zükho bu buyu, samai khamaitao. First edition Poumai Veteran Football Tournament hai, puh shua takou lou vah sünou, organizer maitao paoshowe. Sülkhei bai manou, puh shuyu program haina hi, guest of honour ali soupeio danou, kupei vah sünou, organizing committee maitao kalo paowe. Rare kai soa, Poumai Veteran Sport Association maitao hi, puh maitao vei hai, 2024 hi, puh maitao nou form sülou yu haina hai, like-minded maitao li, ala intellectuals maitao li lou la nou. Poumai Veteran Sport Association hai form sü mo shie, de vah sünou puh maitao hai, 2024 hi form sülou haina hai, dai vei vah nou mo tsüsa nou puh maitao nou süe de lou zo. Zü buyu maitao hai, pha fe jo vuya. Sülkhei bai manou, yo practice soa nou pa takou lou re jo sünou süe de hai, yinou paonou we. Sülkhei bai manou, yo puh maitao nou tournament ali hai conduct süla. Yo zü buyu maitao hai, puh maitao vei hai, save exercise sülkhei bai manou, yitao vei discipline avei, punctuality, talent, skill haitao hai, namaitao hi soupa ngaopeilai, tina hai, soupa ngaopei anou. Yo tournament haina hai, conduct soe de, yinou louche we. Sülkhei bai manou, puh maitao nou, yo, yitao jo sünou, danou sacrifice soa. Yo, puh maitao nou, day 1 nou closing ceremony kuti hai. Puh maitao vei, yong hat pei, di thao khai, da soa, takou pei vah sünou, yo, puh maitao organizing committee maitao kalo pao pua nou bue. Hai chena soa, yitao jakumo. Haina hai, sports in le ni shoyu mai alie. Puh hai, jati du khai ma. Tribe hai ala khai khai manou. Sports vei tournament ta rali hai puh hai chief guest soa ta lai du hai. Pai süwe, ana. Yo, tei thei hi, yitao vei, Poumai Veteran Sports Association vei, tournament haina hi apa chief guest soupei vah sünou, puh kalo pao pua nou bue. Puh hai, kou vei shoyu mai alie, le pei shoyu mai alie de, ana, ye hai puh kou vei ngao khai mi hai. Sünou, yo, yitao tournament, yitao final match kou thei, puh hai sa nou friendly match ali bu le, tina hai, mai sü ya papa sa nou bue. Sülkhei bai manou, yo, final match hai. Veteran vei final match haina hi hai, Range Rover FC ala Khuchi FC nou pa final kou la hiyo haina hai. Final kou la hiyo hai, ni hai, game spirit, team spirit butao danou kou peo, tina hai, yinou appeal süwe. Sülkhei bai manou, lastly, not the least, I, on behalf of the Senapati District Veteran Football Association, wish long live Poumai Veteran Sports Association. Thank you. Kala sure, etao guest of honour, puhnou etao Veteran Sports Association haina encourage sünou, ala puhnou advice, puyum, pumasa nou, havevea exhortation speech haina, zübo yanou, etao villagers nou paopei vah sünou, Ramai pa shapei sülou tio. Achu etao next hi hai, Honourable Chief Guest, J Kumo Sha, Honourable MLA 47 Karong AC, puhi tele pei nou bue speech jonou. Tralo, süthai pei, V D Daniel nou, teli suli, mai suhi address suli, teli pei vane, tralo paopiwe. First edition of the Poumai Veteran Sports Association organize yu sports football tournament haina ngaolou. Lashuvei, samai thamai tao li zhi ngaolou, züramai tao li zhi ngaolou. Bua buma, lou uniform thela koa la nuvei, sülou homa sülou sülai thuthua. Program haina chief guest li süpei da Veteran Association vei president ale pi pa mi maitao nou. Ahi tili haina pei vane ni maitao hi tralo pa pua. Avei tsuthu zhana ni maitao hi ngaowe. Stage ni biyu, stage ni bima biyu. Leader maitao, tsü maitao, samai thamai tao mai lili hi. Avei lashi, avei tsuthu yu nasa. Maitao dini, deitu dini pei vei dini sa, ni maitao hi pa pua. Tili sua pula moe. Ini true mai lisa. Muma. True yu le da vei biyu mai lisa bigo. Mai ni chi su bona air train na la moe. Uniform thela la bima. Du da chi pa ha lisa da. Zhia zü pa khu mai try de be. Air ta theo pra be. Jua ta ka bi be shi le lu tsi be. Ya aza shu na de be tsula. Veteran Association nou tane presentation na vei tao pei de. Gift pei muzune, presentation pei muzune, haina pei lai de, ra su ne. Pi maitao executive council maitao decision sa, meeting sa, bini WhatsApp group bini thu de. Inaugural chief guest vunu pei lai. Guest of honor vunu houzuli pei lai, valedictory vei chief guest vunu pei lai, guest of honor houzuli pei lai, de pi maitao vei executive vei resolution minutes to, WhatsApp bi thu tha da ngao de, ei zai pra vunu fu lai da la be. Tau lisa. Advisor hi thepei de. Advisor sou zü mai hina de ba patrol mo ne ho da tsu ba de. Advisor mai le tsu da ko mo ne da tsu la. Ai ni advisor sou le da ka la mai pi maitao ne advisor sou da impossible ba sa ta i de chi ba de. Advisor maitao da azuna tsuri he. Havang vei zü veteran maitao, züra maitao, samai thamai tao, tao le vei zhi ngaolou chi. Dao mai le ka sü shi sua, tru vei sua tru mo shi de ma. Memories tao li recollect vei vei. Haina le la uniform de ka da bi mai te de. Apulu ni shi vei. La ka shi mai le vei. Chi du shi mai le vei. Nya si de mai le vei. Ei Shillong ne la ro da bi ji te le. Vei shu le ne fu na la. Ko shi le ne pi chi ba trai de le, te vei, te vei, da nga, si ni za na tru ba de la, vei shu le ne da tau ta ma o ka ma da. Fu na, zi, zi, ai na no le da tru de, de pi du le pri de, pi a zi le de. Za ko shi le ne, zi, zi a tru e. A zi Robert na, a zi la ro le me de ko tru a ngo e. Robert, tao! Da ba la bo pra da de pu se la ne. Da de pu mi zun tao lo lo ra po zun bo pra da ba tao! Da shu te de ga. Chao ngo we. Ai de we. Za de vei ba ni, za de vei ni tru ba le de lo se we. No, Poumai tournament bi de te li. Pa zu ko a da. Hou tru po te ba. A li nen tao ka, a li la ka, a li nen ra ka, a li tao ka ka. Ha ge su te de zu la, lo shi su we. Pama, ju a bi mai tao, ngo bi mai tao, vei ju mai tao ne. Zi tra da, zi tra he, de za li pa fo ka da ma go ju mai tao. Poumai zai ne, zi ra ne pra le he, de la le be. Vei ju a bi mai tao, onlookers mai tao, na mai tao, thai mai tao. Zi tra, zi tra he de, chu he de, de pa ma, zai de li pa ma de la kai tu mo go. To ham ko no chu le de chu we. A ne ha le polo se, football chu polo, va se ki zai se pra. La ka chu te de la da. Pia ta ta ra, pa pa se mo. Ka thara da se we, da se pra pa se mo. Se na zai ke su pai mo de, de lu se we. Tournament ne da. A lo ni shi sha da ne. Ai ni pao pre chi ba de ne su po. Poumai Veteran Sports Association vei team. Pimai de ve motto, stay fit de ve. Stay fit de ni ai chi kuli power fu ve le. Tru tha ma tru le motto na ha tournament na thau ma na da in chu la le ve. Tru tha ma chi ne bi le tournament chi le. Tru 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 dai sa da hapta le lo cha phi ma. Yo fit mo de da la ve la na da in lo ja le ve. Tru la ne fit so ne bi ma ne tru la ne yo fit mo de lo ha le shi de da ne. Ai da bi la na de tsu le ve. Discourage mo ai tournament na. Ane discourage mo le chu ne. Encouragement na du so ne a tsai ha ge. Da va ne ne pu no trip ra de. Pu ra ngau shi ma trip de. Pu ra da shi ma tra ne tru de. Prize ne du ra bai. Go go te ti le su mo. Ha ma do pu trip mo he. De ba lo trip ne ba wa le. Pai pa pa ma. Ha ma ke ra ngau trip mo he. Da ne ai to pu ka ma ba le. Mai to le ne. Ha ma ra da trip mo he. Ta pu thiti mo ba sa tu tru lo ba de da ne lo thini va mo te la ve ba la. Ai ni zu pa yo. Poumai Veteran Sports Association da bula. Under 18, under 15. Ha ma ne promote ba. Sports zo industry a vei li da de. India hin te li. Te li li yo. Football de ba de. Ha future la ha. Ngi ma ri ma chu mo. Tru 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 da te li de. Football de sa sa le. Ngi ma ri ma chi ngi se ha. Poumai tournament ta. Fu hu la la te le ha le fu ka ve mo. Da. Te li li. Ai to football mai to encourage su try ma bi. Sports a li vo bi be. Ani zo India mai vei Super League da kyu ISL vei ga. Footballers mai tene. Any sports, be it kabaddi, football, cricket, badminton, da sports ne. Ching ni su la. Ngi ma ri ma chi bi le sui, ngi ma ri ma va bi le sui. Future a li. Zo India he vei te pra. Ai to veteran mai da tsa pra yu mai to da ne. Ai to ho ne tru va. Pra sha la de ka da sa va bi mai. Amu tsu le zo. Theu mai na mai. Na na tru le zo. Na na mai pai pra le zo. You identify se to de la. Talent identify se to de la. Promote se bu ya. Hai mai de future se bu ya. Ai to ha ka du shu na. Mai so zo na pra de la mo de ve. Ove, team ne thepra ne motto ne thepra ne stay fit. Exercise mo de, tru mo de, de yuma. Football mo de yuma. Opportunity a li phola. Avenue a li chu a phola. Ka ke ne. Sa thi de de le za. Football va se vei pu a. Shu chi a bi le de tru a li na pho pu la. Bai mo de le za. Pu thi ka. Va se ne sa da de. Vasen sü pra chi, particularly above 50 mai do. Exercise sü tau mai le, tru gai chi, rako shi le zo, phi ba ji ru le le. Ai discourage sü mo, ane encourage a, la sü mo de, hanan pao yi bai. Ni mai to program ane da, ai vei so sü tau lo de, ni mai to ye pao no da, pao khai no ga. Te le so pao la mo de, khai sü pao le de, te le le yo, chi pao sü mai ne. Oh, lamu bai na da tsua ya chi la pao su le da pao pao bai. Ne, oh, chi pao su mai lamu su le na ha de ya di. Tsu tsu da le pao ne. Chi ya zi bau bau pao bai shi de di. A tsa tsu da le de. Sa ne, team a hai vei so ne tru lo. Te li li hi chief guest li sa vei. Ai ne pusa ha zu pei le da kha ba ja, thik thai na da tsu hai, sa na mu hai de, sa da sa lo shi ga de pi ma de, ha la ji mo de ve, vu na na du li de, sa na sa ko mo na de, de tsu de, de ne program se le ne, officials mai de, ai do ja khai le ba shi de, mo sa khai da na da tsu so tsu yo ni mai de, chief guest zai mo de ji le, team hai ne vei teu da tru la. Vuna na duli pao de ko da champion na ji pui ma. Thanu runner up ngoi ta na ko da zira ji la ka tu da bai de de. Pao a khai si le vai si lu tio. Tala sure to chief guest ne zu hai ta vai pu. Zo a show bu ju pu te lim te de tao ta no vai lo pu no. Ala sports hai ka no sulu mo si hai ka chulu mo si e younger generation mai to encourage sulu mo si e. Ala ji to merit, demerit hai ka bu ji te de pu no brief su to bu vas no tala sure sir. Chiu dilu zi to, telia ha te pia ne. Achu chu tre. Chi por ma lao sa nu bue, tra lo ma lao sa po noi ana teli ni hai sulu sie. Ta ve lo bui mam te te, program lo mam te te, la players mam te te. Arai ne, khai ko ti bu bui mam shra la sa, tra lo po di hane sa ino, tra lo chi hane sa ino khai su bele. Chiu dilu zi to, final match hane hai. Troda just new referee me to hi. Teile haina pei nou puh maitao pa formalities nou maintain soulo nou etao, nou chief guest hai pa nou talo inspection sou te trota sü bele. Talo. Referee maitao nou, players nou maitao setting sou teile hi, good news ali, zü titi hi etao, guest of honour sou buyu, Shri BH Alexander, President SDVFA, puhnou etao tournament ali organizer maitao hai sütosa pa vasülo de nou puhnou encourage sou nou support sou judge nou raka thichi le hai pei ta nou bui man te de talo judge nou pam tao bui sülekhe. Thank you.